Ñu čuăn ñu ruah kăp djuê anăn. Leh anăn dưi bi rai jih. Wăt dôk klei hgăm ñu pioh, anôk klei vũ khí, đa ñu yuăn pia vũ khí, klei phao tuang hlăm anôk ñu thâo mtuh anăn, jing hĕ dưi bi rai jih. Dôk anăn, dôk boh phao anăn, ktang hĭn kơ jih jang klei ăt anăn. Anăn yơh, mông anăn yơh. Ñu amâo thâo bĭt jing ôh, dôk anăn. Anăn jing klei knhâo hăk Aê Diê. Ară anei hĭn, leh mâo lu mnuih ñu, ñu mâo lu boh čar, ñu huĭ kơ čar anăn. Ară, ñu amâo thâo jing dôk anăn. Knŏng Aê Diê brei kơ čar anăn thâo jing dôk anăn. Wăt tih phiơr knhâo knhăk mơ̆ng adiê phiơr taih kbưi, anăn boh lăn ala anei, vũ trụ tha tiên, ñu dưi bi rai jih. Anăn boh, ñu anăn boh phao ñu anăn. Anăn drei mâo dưi thâo si ngă boh phao anăn, si ngă ñu jing, arăng dưi anăn bi rai ñu, dưi mtuh jih jang djăp. Mông anăn yơh, jih jang mnuih ñu mâo klei sơngơr, leh anăn ñu mâo klei mdei, ñu mâo klei hơĭt mtao, snăn. Anăn ară anei hĭn ñu bi ran, ñu bi lông, snăn. Ƀiădah hlăm hdruôm hră, ñu čih leh, hlăm Êsêkiel, kdrêč 38, 39, Êsêkiel, kdrêč 12, hlăm hdruôm hră Y-Đaniel, ñu čih leh mơh, snăn ñu čih mơh. Klei srăng bi ngă, krăp ya, ti anak ti hrơi ñu ti mông ñu, drei mâo dưi thâo, snăn. Yơh drei ƀuh ară anei hĭn, anăn čar anei, čar anăn, ñu bi ngă, čar anei, čar dih, ñu bi lu mta, klei bi rŭp răng, snăn. Ƀiădah, dôk anăn ñu srăng truh yơh, jih jang anăn klei. Ƀiădah, si ngă anak čư̆ čhiăng Dega drei, pŏk klei mluk mgu tu ngă amâo thâo bi pô, amâo thâo hlŭk, amâo thâo sang si ngă. Knŏng drei amâo thâo bĭt êlan ôh. Snăn. Knŏng drei sa sa bĭt êlan knŏng drei đăo kơ Aê Diê. Đăo kơ Aê Diê, leh anăn drei ngă klei jăk yơh. Ih đăm ui ôh, ngăn drăp drei. Đăm mĭn ôh, drei mâo čiăng kơ mdrŏng sah. Ih đăm mĭn ôh, kơ mâo, ti blei teh, bi dâo tŭ anei, leh anăn mâo klei hơ̆k mơak dơ̆ng la. Ih đăm mĭn ôh, tŭ anăn pô yang tai. Dôk anăn srăng rai, dôk anăn srăng jih, klei blŭ trai thâo jih, klei mdrŏng sah thâo rai. Djăp mta bruă tơdah thâo rai jih. Prăk mah ñu srăng rai jih. Ƀiădah, klei drei tŭ ngă jăk, drei mpŭ Aê Diê, drei đăo Aê Diê. Drei tŭ klei arăng čăm ti hnei hua arăng ngă jhat kyua klei đăo. Anăn yơh drei mâo klei sa mta, klei yuôm phan Y-Bima tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Y-Luk, kdrêč 21, êlan 12 truh 18 anăn. Snăn, hŏng klei anăn tuč anei. Klei roh hŏng drei. Ayŏng ih, adei ih, amĭ ih, ama ih, ung hŏng mô̆, anak hŏng ama, ama hŏng anak. Snăn, ñu mâo klei bi roh, ayŏng adei, lu sa klei. Ya, hlei pô gĭr sa tuč ñu srăng mâo klei tlaih. Ya, drei đăm mĭn ôh, dôk anăn la anei. Ară anei hĭn kâo ƀuh, tui si kâo ksiêm dlăng djăp anôk sang phung đăo drei, phung mpŭ kơ Aê Diê, leh drei phung mpŭ Aê Diê. Hruê kjuh, drei nao bi kƀĭn, drei mŭt klei blŭ, leh hruê kjuh, drei dôk lač game, phung la ai. Lač game, đa lač tŭ anei tŭ dih, leh anăn đa mă bruă tŭ anei tŭ dih. Anăn ih mâo lu čĭ čuôn. Leh anăn phim klei đăo, drei mâo dlăng, phim dlăng, phim Trung Quốc, dlăng phim phiơr, phim bơ kmiêk, pơčŭm anăn drei yua ƀă anăn. Dôk anăn yơh, yang jhat ñu dưm hlăm ai tiê ih, klei jăk, ñu lač klei jhat, klei jhat, anăn klei jăk, brei ih jing mdei bĕ dôk anăn. Ơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dega đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist pô bi mtlaih drei. Tơdah drei ngă jing snăn, drei amâo djŏ ti čuôn, amâo đu nao ênoh Aê Diê ñu mkă ôh kơ drei ôh. Snăn, sum ao drei mâo klei bi mlih mơ̆n, klei čŭt hơô. Leh anak čô drei, drei mâo klei răng mơ̆n. Hiu tinei nao tinăn nao ti dih, leh dôk ung mô̆ leh anăn soh jih ƀăng klei kăn dôk mă. Tơ ñu kơ tŭ ư mă ñu dua. Dlăng mă bi hŏng video, dlăng mă YouTube, dlăng mă ƀăng YouTube, dlăng mă hlăm Facebook, leh bi khăp ñu. Sat mĭt kăn gĭt, sat ama kăn đing. Sat mĭt khua ƀăm dŭm ba hĭn ñu lač dlăng ôh. Snăn sĕ sâu sĕ ŭn. Ngă anăn yơh, mông anăn yơh. Yang jhat ñu hơ̆k mơak. Leh anăn jih jang phung drei. Mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač. Leh anăn pôl anei, ăl pôl dih, pôl dih, ăl pôl anăn. Snăn, drei mâo klei jih pĕ anăn anăn. Drei đăm mdei bĕ. Ih srăng dlăng. Dôk anei. Dôk anei kơ ya, kơ ya kâo blŭ klei dih blŭ, ñu blŭ klă leh. Hruê nao tuč anei yang jhat gum bi ktư̆ hĭ, klei mĭn Aê Diê, mnuih, ñu mplư wăt phung đăo mơh snăn. Huĭ drei ƀuh hĭ, Yêsu Krist pô jing rup Aê Diê. Khua Yang drei Yêsu Krist pô djiê leh ti kyâo bi kal. Leh anăn ñu biă leh bi blah. Kơ ară anei hĭn ñu tŭ gŭ tĭng hnuă kơ Aê Diê mơh, pô mâo jih klei mthiang. Aê Diê dưi ngă jih jang. Drei amâo srăng djiê ôh. Wăt drei djiê dơ̆ng mơ̆ng đŭng đă hlâo dih, truh hruê Khua Yang yŭ ki jih jang phung djiê hlăm Krist phung doh jăk ñu biă leh dih. Ñu biă leh dih, ñu bi mă mă, asei mlei ñu, bi lăn ala anei. Čĕ ya, amâo thâo rai tuč, nơ̆ng amâo thâo blŭ, thâo reo. Dŭm lăn, mâo klei hdĭp nanao hlăm Khua Yang. Drei srăng dap bi tuôm Khua Yang Yêsu hlăm bhĭt knam. Bi lăn ala, tŭ klei knap mñai. Srăng ƀuh srăng hĭn. Si dlăng hĭn. Brư̆ hruê brư̆, brư̆ hruê brư̆. Ñu mâo klei čar anei čar dih, ñu mâo klei tơngă, čar msông sah. Anăn lĕ klei duah ƀơ̆ng huă đa công ty anei, công ty kĭt ñu čiăng ngă prăk kăk ñu klei ƀuh hao ñu ngă, mkra công ty, ngă bi kơ ngă bi sar, čiăng găng kơ lăn čar. Ñu čiăng bi blah ngă čiăng bi dưi bi ktŭng, đa dôk anăn tơ phung jih jang čiăng kơ pưn klă dôk anei. Brei wĕ čiăng brei mâo bi djăp hĭ, ênoh Khua Yang ñu čiăng. Hlei pô đăo leh anăn gưt klei ñu blŭ. Hlei pô đăo kơ Aê Diê, leh anăn ksiêm hlăm klei blŭ mơ̆ng hruê mlam, leh kơ mâo klei ktang. Tui si ñu čih leh hlăm hdruôm hră Êphêsô, kdrêč sa, hlăm pluh sa păn. Hdruôm hră klei blŭ anei amâo đuĕ kbưi ôh mơ̆ng ƀăng êgei ih, brei ih ksiêm kơ ñu hruê mlam. Anăn kơ ih srăng mâo klei dưi ktang, dưi tlaih mơ̆ng wĕ ôh. Snăn. Bi arăng hĭn lu phung drei hngah klei arăng ngă jhat ñu, yuăn pia cam đoan cam kết, jĭt hŏng cộng sản. Snăn. Anăn lu ayŏng adei mă čiăng brei djiê. Leh kơ ñu gai, ñu amâo mâo klei đăo Aê Diê ôh. Hŏng ñu gai drei, leh anăn bĭt blah ñu, anăn jih klei ăt mui leh. Bi kơ dôk hlăm tui ya anăn, arăng čăm arăng ping, arăng iêu nao. Rĭm hruê, rĭm mlan, tăm năng na krư̆, ñu mâo klei sah ƀuôn tŏ ti ñu ôh, ƀiădah ñu ngă biă drei. Iêu anăn Khua Yang Yêsu Krist pô doh jăk, drei amâo hmư̆ ôh, mơ̆ng lăn ala, drei hmư̆ klei blŭ Aê Diê, kăn drei hmư̆ pô anei, kăn drei hmư̆ pô dih mơ̆n. Snăn ƀiădah ñu trih, ƀiădah yang jhat ñu dôk mnêč ñu čĕ klĕ drei. Snăn. Anăn đăm huĭ ôh, drei arăng bi mdjiê hlăm kđeh anei. Đăm huĭ ôh klei knap hlăm kđeh anei. Drei srăng mâo asei mlei mrâo. Drei srăng mâo klei hdĭp nanao Khua Yang. Ti ñu leh, phung ngă kơ drei, phung bi mdjiê mnuih anăn. Ñu srăng nao hlăm klei kmhal hlăm klei pui. Snăn. Brei jih jang phung hngah kơ ayŏng adei pô doh jăk. Ñu amâo djăp tiêu chuẩn ôh. Ñu không đủ tiêu chuẩn ôh. Ñu amâo dưi mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Snăn. Anăn hlei phung tŭ klei knap mñai, bĭt hŏng Khua Yang Yêsu. Snăn jih jang drei ƀuh bruă ƀĭng kna ñu, ƀĭng kna ñu tŭ klei knap mñai. Đa arăng khăt kkuê, đa arăng bi mdjiê, đa arăng bi knap. Lu, ăt ră êlam. Ñu mâo klei truh mthim ti. Bi jŭ drei mă ƀuñ duñ mnuih ôh phung ayŏng adei. Ƀiădah klei anei. Ăt ñu ƀăng jang kniă ñu. Dleh snăk, biă snăk, mnuih tui ñu. Ƀiădah bi ƀăng jang prŏng ƀai. Leh lu mnuih ñu nao kơ anăn. Si ngă ƀăng jang ƀai leh prŏng. Ƀiădah drei ngă tui si lăn ala čiăng. Amâo djŏ tui si klei Aê Diê čiăng. Snăn, ñu mâo klei dleh. Drei mĭn, drei čĕ čĭ lih, drei mĭn čĕ ƀuñ, ƀiădah ñu mâo klei dleh. Ƀiădah drei đăo kơ Aê Diê, drei amâo mâo kkuh kơ yang anei yang dih. Drei amâo kkuh kơ krah ôh. Snăn. Drei kăn drei nao pĕ čŏk ba drei, leh anăn drei đăo Aê Diê. Leh hĭn lu phung đăo, ñu mă nao pĕ Aê Diê kơ pap leh anăn. Leh anăn mâo nao kơ ƀĭng thơ čuh ăt Aê Diê kơ thâo mơh, leh. Aê Diê thâo, ƀiădah ka truh hruê. Aê Diê thâo, jih jang mta bruă drei ngă. Aê Diê ksiêm jih jang mnơ̆ng klei dôk tơ̆ng. Aê Diê ksiêm brei kăp brei kăp mơ̆ng kăp mnuih. Snăn. Msĕ si hruê knhal tuč Aê Diê srăng krah êlan. Msĕ si amâo luč sa gru kčŏk. Amâo luč sa gru kčŏk. Ya mta drei mă bruă jăk, ñu srăng mâo bruă jăk. Ya mta bruă drei jhat, drei mă bruă jăk, ñu biă kơ jhat. Ya mta bruă drei amâo tŭ ngă, bruă drei ngă, Aê Diê ñu thâo jih. Aê Diê ƀuh jih, Aê Diê ñu ksiêm. Ñu mâo arăng ksiêm, arăng kăp brei kăp mơ̆ng kăp mnuih. Yang Mngăt Jăk ñu dôk ksiêm kơ drei. Yang Mngăt Jăk ñu dôk, ñu pia, dôk čăm kông drei. Ñu dôk čih anăn drei. Ya mta bruă drei mă bruă. Kăn kơ ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dêga. Khăp êng dôk mŭt hlăm wa angĭn anei. Đăo kơ Aê Diê hlăm klei mngač, hlăm jih dăp anăn. Amen.